Pud mi ød gwed mi dhøg Cøl, wu madh wan kì ri nying wë Yëso, wu bëën kì käjjø di wun. Dicyäng wa døg ki rëb kedi kì ød gwed mi dhøg Cøl. Dicyäng, wa pödha bøle, de yie dwaddi neng wun ki ngäj mød. Ngäj mø nudi yia ki kenyini, ba kin ød gwed, odwøg yan kwani cyäng 10 ki mwøl, ki yia ki kenyini, ki cyäng gwøg adäg men odøg bëën. Bene gïn-a dwaddi kwøb. Cyäng gwøg adäg keløg ying yub obëëd ba. Cyäng gwøg adäg kì kwan cyäng 10 kì yia kì kenyini obëëd kì yï. E ba kwan cyäng 5. Keløg yï ying rïp obëëd ba kwan cyäng 6 kì rï kì bø. Keløg ying Uganda, ying Kenya, obëëd ba kwan cyäng 6. Meneni, bene gïj men-a dwaddi wïy wun ba ngäj, kinni abëëd ba kwan cyäng 2, de odwøg yan kwan cyäng 10 kì mwøl. Obë wum kì bor kì yï kì keny-a di yïn. Gïti keny-a cäg wa ki pwönyi mi dhøg, da me gïïr ma dïdø yi wa, wan wud wacci ki dïd. Men ba WhatsApp. WhatsApp. Pwönyi men-a nyi pwönyi ya kenyi ba, ni mi ka nen ya yïn ni, cwag møgø ni ge nyi kïdhi yan yi WhatsApp, men-a ba mi ød gwed mi dhøg Cøl. Keløg yï da WhatsApp, pwönyi meneni ocuggi yï ki link yi WhatsApp mi. Bene gïn dwaddi kwøbe kenyini kì beri. Wu bëëd ba gïn ma døøj kì yï dø men. Dicyäng, ayøl pwönyi, ni mi ka köbba kinni pwönyi meneni cwøl-a ba meni pyëj, o meni pyëj, ba ákyel kì kelli badi byeri dhøg. Ba ákyel kì kelli byeri dhøg, meni pyëj. O meni pyëj, ni mi ka meni pyëj, meni pyëj, ni ka dïdø yïn kì cyäng møgani. A dicyängni obëëde odøng ba ákyel. E pwönyi men-a köbbe kì meni pyëj. De wa kang-a bëëde wan wu kedhi yedhi gwed møgani. Men, møgani ba meni kwøb. Ge pa ngwa ge ba kääd adäg. Yïn yï ngan-a kööb, ki ngan-a kööb yïn, ngan-a wu kööb ki gøn, yï a ngø kwøb, o kööb yïn, o keløg yï o kööb thyew ka beri ji me tøg. Møgani gïn-a cwøl-a ba meni, men ba meni pyëj, de møgani ba meni kwøb. Meneni bane gïjø men-a rumø ki dïdø kì yïëd. Anan, gwed møgani en yien, men, ki men, ki møg, møgani gïn-a cwøl-a ba ngø, gïn-a cwøl-a ba meni pyëj, ayøl-a yïëdhi pyëj, keløg yï dwadd-a pyëj dhanhø. O pyëj yïn kì dï. Keløg yï pyëj a ji. Keløg a ji møg-a pyëj yïn. Ge pyëj yïn ge tøg kì budi. A ge nuddø kì budi. Keløg a thyew yï pyëj ri. Keløg yï pyëj a ji ki ber ji møg-a kyel. Yï pyëj a ji ki ber ri gen. Yï pyëj a ji ki ber ri. Ni mi keny-a ápëjø wë Yëso kinni, ji okööb kinni yan ya ba men? Ji okööb kinni yan ya ba men? Meni ni ábëëde ba ji a pyëj en, ji møg-a cädhø kì bang gøn. Wa yï urang yan ki gwëdø kì yij wäny, ka olidhe yïn pyëj møg-a nuti kenyini. Wänyi men-a yï kääl-a gwëd møgani, wänyi ni ba wun døj ni ka gwëdi Jøn. Wun døj ni ka gwëdi Jøn. Wø cägø ki rang kì rëj gøn. Wø cägø ki rang kì rëj gøn. Kì gwëd 6. Gwëd 6. Wø cägø ki rang kì kwan 25. Bene keny-a cäg wa kirang. Yëso a ba gïn cam nënn. Keny-a áyod ge gøn kì løøgø. Keny-a áyod ge gøn kì løøgø, apyëji ge ge gøn kinni, jal pwönyø, áwen abëën yïn keny? Apyëj ge gøn kinni, jal pwönyø, áwen abëën yïn keny? Men ba pyëj. Aløøg mø gen yi Yëso kinni, ya köbb-a wun dyër kinni, ya pa yab yi wun ka per ka lidhi wun, ka lidhi wun ki ngïji. Da ki per ka cam wun ki gïni cam, ka wu oyängø. Wu ko nyi göög kipe gïni cam a nyi jwan rënyø. Wu ko nyi göög kipe gïni cam a nyi jwan rënyø. De göög wun kipe gïni cam a ba nyi rënyi. En gïni cam a nyi kääl nënn athër. Nyar dhanhø en a mëggi wun gïni cameni. Nyar dhanhø en a mëggi wun gïni cameni. Ma en a köme a cïb ngïji Jwøk wïy. Apyëji yi gen kinni, gïn a dwaddi Jwøk ogwøg yi wan kïdï? Aløøg mø gen Yëso kinni, gïn a dwaddi Jwøk ba kinni, yïëyu ngan-a aor yi en. Apyëji yi gen kinni, á ngïj ma ngø ógwøg yi yïn, ólidh yi wøn, oyï yïëy yi wøn? Wi døra ngi a ket, apyëji yi gen kinni, á ngïj ma ngø ógwøg yi yïn, ólidh yi wøn, oyï yïëy yi wøn? Á ngø a cuggi gwøgø yi yïn? Á ngø a cuggi gwøgø yi yïn? Á ngø a cuggi gwøgø yi yïn? Kwëy wøn ácäm ki manna kì yij päl, na ni ka gwedi kì yethi wäjji kwërø kinni, ge óthödhe ki ópun me kääl mal, á men cam yi gen. Akööb gen yi Yëso kinni, ya köbbø wun ki dyër kinni, pathi ki Musà áthödhi wun ki ópun a kääl mal. De ba wiya ki mal a nyi thödhi wun ki ópun a dyër. Ma gïn cam a nyi muuj yi Jwøk, e kääl-a mal, ba en a nyi thödhi läbø ki nënn. Akööb gen kinni, Wuö, nyi thödhi wøn ki gïn cameni yethi cyäng. Akööb gen yi Yëso kinni, ya bene ópun nënnì. Ngan bï yïa ba mag yi käj, Ba mag yi käj. O ngan óyïëy yan ba wölø ki magø yi rödhø. De wu árum ki köbbi yi yan kinni, ya álidh yi wun de wu ko yïëy. Ngan mëggi yan yi wïya óbï yïa. Ngan wëggi yan yi wïya óbï yïa. O ngan óbï yïa, pa ryem yi yan. Ma ya ábï, ya kääl-a mal. Ya bï a be gwøg gïn a dwaddi yi yan, yi ngan a or yan, ya ábï be gwøg gïn a dwaddi yi ngan a or yan. De ya nud bënn-a be gwøg møg a dwaddi yi yan ki pyëwa. O møg a dwaddi yi ngan a or yan ba kinni, o obøngi dhanhø me läny kì kelli tyëng a mëgge yan bënn. De ge otinga mal kì cyäng a cyän. O møg a dwaddi yi wïya ba kinni, tyëng ólidh wäd ka yïëy yi gen, ge oyïddi ki nënni ather, o ge otinga mal kì cyän a cyän. Akwädhi Yëso yi Yöud kipe ka köbbe kinni. Akwädhi Yëso kì Yöud kipe ka köbbe kinni, ya ba opun men-a ákääl mal. Ka ge oköbø kinni, men pädhi ki Yëso wäd Joseph, a wiye ki meye ngäny yi wa? Pëjji anan kedi köbani. Akwädhi Yëso yi Yöud kipe ka köbbe kinni, ya ba opun men-a ákääl mal. Ka ge oköbø kinni, men pädhi ki Yëso wäd Joseph, a wiye ki meye ngäny yi wa? Ed aköbbe kinni ákääla mal? Ed aköbbe kinni ákääla mal? Aløg mø gen yi Yëso kinni, wu ko møngi, bøng ngan me cugi bënn yïa, e nuddi kööl yan, bøng ngan me cugi bënn yïa, e nuddi kööl yan yi wïya. Ngan a or yan, di ngan obï yïa. Otinga mal kì cyän a cyän. Ba gwedø kì yethi wäji jøgi töng kinni, ge opwöny yi jwønga Jwøk bënn. Ngan a lïnge møg Wïy, ka møgani dïd yi en, bï a yïa. Pädhi ki kinni da ngan mëgø me lidh Wïy. Da ngan-a ákääl yï Jwøk ka en álidh Wïy. Ya köbba wun ki dyër kinni, ngan a yïëy, yïe da nënni atherø. Ya bene opun nënn. Kwäyyi wun ácämi ki männ kì yij päl, de ge áthøw. De gïn cam a kääl mal, ngan ocämø pa thøw. Yan a ba gïn cam nen, men-a kääl mal. Ngan cyämø ki gïn camme ni, onenø gïti ather, ki dyër. Gïn cam a mujø yi yan ba dëëla. Muj yan ka per kinni, o olabø yïdde ki nenø. Apëm yi Yehud kedi gen kinni, jalani, dëële ócugø megi wa yi en kidï, ócam yi wa? Pyëj ábï keny. Apëm Yehud kedi gen kinni, jalani, dëële ócugø megi wa yi en kidï, ócam yi wa? Aköbb gen yi Yëso kinni, ya köbb-a wun ki dyër kinni, keløg dëël nyar dhanhø ko cam yi wun, ka remme ko madh yi wun, nenni bønggøn kì ri wun. Ngan cyämø kì ri dëëla ka omäädhø kì ri remma, yie da nenø ather, otïnga mal kì cyäng-a cyän. Ma dëëla ba gïn cam nenø adyër. O remma ba gïn madh men-a dyër. Ngan cyämø ki dëëla ka omäädhø ki remma, obëdø kì rya, ka ya obëdø kì re. Obëdø kì rya, ka ya obëdø kì re. Ni ka or yan yi wïy-a nen, o ya nen-a are, ngan cyämø ki dëëla onenø kì rya thyew. Men bene opun men-a ákääl mal. O ba pär ki møg-a ácam yi kwey wun, ka ge othøø. Ngan cyämø ki opun men, onenø gïda ather. Møgani ákømmi yi en, akømm Kapernaum kì synagogue, e pwönyi ji. Menani bene rang. Anan, rang menani ba luwöb, o da pyëj kì rëcci køn. O ba gïjø ma døøj kinni, o yï døøg kel kömi gwed møgani, o pyëj møg-a pyëj Yëso kì ji møgani, ge gwedi piny, ni mi kì kwan pyär ábïj wïj da áryew, apëm Yehud. Kì kwan 41, ba ngø, angø ákwøbbi Yehud kenyni, a di pëjji kenyni, ba kì dï ngø. Aködhi Yëso yi Yehud kipe ka köbbe kinni, ya ba opun nen, ya ba opun men-a ákääl mal. Ka ge okööbø kinni, men pathi ki Yëso wäd Joseph, a maye ki wiye ngäny yi wa? Ede akööbe kinni akääla mal? Bene keny-a de pëjjin, 41. Pëj møg-a ákyel ying-a kwan 52. Apëm yi Yehud kedi gen kinni, jalani, dëële ócuggi mëggi wa yi en kidï, ócam yi wa? Menani ba pëj thyew. Menani ba pëj møg-a pyëj ji møgani. Pëj møg-a ba kenyi ni pëj nut, men-a ákyel ba kinni, kì kwan 28, apyëji yi gen kinni, gïn a dwaddi Jwøk ogwøg yi wøn kidï? Gïn a dwaddi, ywa mi cyän ba kinni ogwøg yi wøn kidï? Apyëji yi gen kinni, gïn a dwaddi Jwøk ogwøg yi wøn kidï? Menani ábëëde ba pëj, ba keny-a de pëj. Anan, kì yij wänyi ni, da pyëj, Yëso ápyëj. O pyëj ge bï ge kääle yi ngø? Yi kwøbb-a kømmi en. Anan, ji møgani keny-a di ka kwøb kinni ka apëm yi Yehud kedi gen kinni, apëm yi Yehud kedi gen kinni, jalani, dëële ócuggi mëggi wa yi en kidï? Anan, men ba pëj. Ócam yi wa. Menani, ge pyëj men ngø? Ge pyëj ri gen. O pyëj men-a pyëj gen, a pyëj ge ri gen. Ri ge pyëj gen ka ber men ngø? Ber wë Yëso. Keny-a apwöny-a, pwönyi men-a acwølle ba mini kwøb ge pängø e ge ba kääd adäg. E ge ba kääd adäg. Mini kwøb ka bëëd a yïn kööb. Yï, angø o, yï kööb adi, o ka kööb yïn yï kööb ka ji me nuti kì budi, ni mi ka kööb ya kì kenyani, kì yij wïn menani, ya nenø yï, yïn ya kööb ka yïn. O keny-a kööb yan ya kööb ka ji me tøgø kì budi. Kwøbb-a kømmi yan, ya kømmi ji me tøgø budi. Yï kööb adi kì ber gen, menani en a cwølle ba mini kwøb. Mini kwøb. De menani ba meni ngø? Meni pyëj. Anan. Men ba yan, o ka ngëny wøn, ni mi yan ki böl tøngø. Ka kööb yan, e ya kööb ka bera, ki ber gøn. Ya ca kwøb kinni wøn. Wøn. Yïn thyew, ka ribin ki wøn, e dwa kwøb kinni wa, ca lunyi-a kwøb kinni wa, wa atyëng-a yïëy, kinni wa dwaddi kwøb ki dhøg cøl, wa dwaddi gwed ki dhøg cøl, wa dwaddi rang ki dhøg cøl, wa atyëng-a yïëy kinni dhøg per gø teg. Per gø teg, o wa yïëy kinni dhøg menani cigg-a dïdï wa. Anan wa atyëng-a yïëy ki dïdï ngø? Dïdï dhøg. Menani cwølle ba ngø? Men ba meni kwøb, kì wi tung, mi yan, kì bøl tønga, kì dhanhø men-a yïëy. Ka bënn wi tung yï kööb ka ngan ákyel, ayøl, yïn, yï dhanhø men-a lïng anan, yïn. Keløg wu ba áryew, a wu ba ádäg, a pëgg piny. E wu ca lïng ki pwöny, ya köbb adi wu kömi a kì wu ba wun, wun a pëgg piny be lïng ki pwöny. Wun a nyi lïng ki pwöny. Yïn a nyi lïng ki pwöny. Wun a nyi lïng ki pwöny. Anan, ka ngënyø wu, wu ki møg a nyi lïng ki pwöny manini. Ka dwaddi pëj, dwaddi pëj yïn, wu ki møg, wu ngeny. Yïn ki men. Keløg wu gïr, ba kinni wu ki møg. Møgani, en yï gø bënn yïe. En, ba ákyel, en, men-a gwed ki kïddi men-a maran. En, gen, ge ngeny, ge. Olidh yïn kì yï rang-a tïni men-a rang wa, ge men-a nudd yï rang. Anan, møg-a ying piny en, gen a cwøl-a ba ngø? Kel miya meneni, wi lya ki meg. Gïjø meneni, men-a gwøg ya ni, meneni, a gwøg ya ni nyi cwøl-a ba ngø, ki dhø cøl cwøl-a ba kew. Kew. Anan, ka bënn yï ca pëj, o meneni, per gø teg kinni yud yïn. Lidh. Kidi. Anan, ba pëj, kidi. Kidi parom, yï bëëd adi. Kidi mayøm, yï bëëd adi. Yï bëëd adi. Anan, kidi parom, yï, en a kääl ya meneni, a cïb ya, kidi parom, yï, nyingi gwed yan o, yï kidi a kenyni, yï bëëd adi. Kidi, ba pëj, yan a wi tungni, ka bënni dwa pëj, dwa pëj dhanhø ákyel kì kelli meni pëj, men-a ba wi tung yï ngan-a pëj. Men-a nyi göb yïn, ba kinni, kidi. Kidi ji cyëw. Kidi ji ric. Kidi. Men, ba pëj, adi. Aji dyali bïn. Adi. Anan yï pïnyi ngø? Yï pïnyi kwan. Adi. Run gen. Ba adi. Adi. Meneni ba pëj mi ngø? Mi kwan. O men ba pëj, yï dwa yod dhanhø meneni bëëd adi ngø? Kidi. Keny, ba pëj, ba yï pëj e ber, keny-a ber gø pëj yïn, ni mi yan, i keny-a ni. Yï cuggi pëjø kinni mal jwøk. Wu pwöny-a kun, a wu pwöny-a keny. Keny. Menani ba wi tungø, yïn e pïj yan, yï ying-a keny. Yï bëëd-a keny. Menani ba wi tungni. Wi tung mi ngø? Ya ngan-a pëj. Wi tungni, da møgni gen ádäg. Møgni gen ádäg. Gen gø lïngi yïn kì yethi kwøb, ka rang wäny, ka kööb yïn, ca yod yïn kar bënn keny-a ba keny pyëj. Anan, menani, yied. Yied. E ked gøni, ba pëj. De ki pe yï pëj eni, koløg da dhanhø me yud yïn, me cingi gø cïb wïj gøn. E dhey ca kïm, ca cugi pyëj kinni yied. O cugi pyëj ni okedø gøn kinni yied. Anan yï pyëj dhanhø ákyel. Ka ngeny gen, koløg yï pyëj ji me ngeny, en a kääl kinni wödø. Wödø cungu mal kì kenyani. Kì wac mi jøg-a jal-a yied e bag. A bï wø kì, a kedh be yab ki ji me göög kì bag e mwøl. Keny-a kedh en, da ji ma yud en. Ka ji ni, ka cingi kedh, ka cingi yïd ki ji, ka cingi kedh, ka yïd ki ji. Kì ngwen kedh mi gøn, a köög kinni wödø cungu kì kenyani. Gïti, alidh yïn, e keny. Wödø, ba mi ngø, ka bëëd ji møg-a pyëj yïn, ba ji me ngeny. Men, ba mi ji møg-a ngeny. Wödø. O yiedø, ba mi dhanhø ákyel. Dhanhø ákyel. Yiedø. O men-a ákyel en, ka bëëd ji møg-a pyëj yïn, ba ji me gïïr. Yï pyëj-a, pyëj møg-a pyëj yïn, yï pyëj-a dhanhø me tøg, a yï pyëj-a ji me tøg. Anan, a yï köbbi ki ber dhanhø, e ba dhanhø ákyel a ber gø köbbi yïn. Anan yï dwaddi pyëj, kinni dhanhø menani bëëd adi. A, dhanhø men-a pyëj yïn, koløg ba dhanhø ákyel, ca pyëj kinni ed. Ed. Anan ba dhanhø ákyel a pyëj kinni. Ka köbbi kinni ed. E ba dhanhø ákyel, yï kømmi dhanhø ákyel, ed. Ka ngeny gen, yï dwaddi pyëj ki ber gen, ca köbbi kinni ged. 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 Yï kømmi ngø, yï pyëj-a ji me tøg. Anan, møgani, ka bëëd ba dhanhø ákyel. A yïn a pëj, møgani bene møg-a köbbi yïn. Da megø me reb mi men ngø. Men ngø menani, nyi ceth ka ngø, nyi ceth ka a men. A wïj gøn di mi den. A ngø. O cuggi medi kedi, ka gwøg gïn, a ki pa ngø. Koløg yï dwaddi medi. O yï dwaddi yodi ber kwøb møgani, a ki pa, kenyani, a ki a ki pa, a ki pa ngø. A gøggi ba pëj. Bene gïj menani, per gø teg kinni møgani yud yïn, kì yïdhi pyëj ed, dhanhø ákyel, men-a yï köbbi ki ber ngan dhanhø megø, o anan yï dwaddi pyëj, yï dwaddi pëj ki ber gø, yï dwaddi pyëj, a ngø a ce cwöb ki ber gøn, ka löbbi ber gøn. Da pëj ma bï mal, o pëj møgani, yï dwaddi pyëj. Köbbi kinni ed, ged, ka bëggi ngeny. Yied ba yï kedi. Wöd ba wu ngeny. Kidi, adi, keny, keny. Akeny, a yïddi wun. Akeny, a yïddi wun. Møgø ni bënn, bene nywag, bene pwönyi mi cyäng men, men-a kööbø kì ngø, kì møgø ni, gene ba ngø, gene ba pwönyi mi dicyäng. Di møgø ni ba møg-a kääl wa kì kömi gen, kömi gen kääl wa. E nyudhø wa, e nyudh-a men-a odäng gøn pyëj. Yïdhi pyëj, kinni gø pyëj yi yïn kì dïngø. Wëy yï dwøg-a keny-a tïn, ki peda meg men-a odø kenyni, men-a ba kinni, a pëëm yie wud kedi gen kinni, jalani dëële ócugø ki mëggi wa, o mëggi Jalani, a men-a kømmi gen-a jalani, a yøl-a dhanhø men-a ber gøn pyëj kì ri gen. Nying gøn nuti töng gen. O ngø nying gøn ókwöngi, ka nying gøn ngäny gen, de anan ka bëën ki ca yï ki pyëny. E mi ki ba pëëm, anan ge köbb-a di, jalani, dëële. Ócugø mëggi wa, lidhin, wa e en, kì di. A lidhin, ka bëëde ba gen, ge ji møg-a pyënyri gen a ngø gwøg-a kenyni, kì di. Ócugø mëggi wa, dëële. Ka köög kinni dëële, dëële menani, dëële, e men-a ying yi cögg gøn, yi dëële, dëële nyi gwed-a dïngø? Dëële. Dëële. Anan menani. E men-a ying canen. En a ba ngø? Ba mini kwøb. Ka köög gen kinni jalani. Jalani dëële ócuggi mëggi wa e en kì di. O cam yi wa. A lidh yïn, keny-a bëën ki ca kwøb, e ge köög ka bëri gen, ama gen dwaddi kinni ge cam ki dee menani, kì yï pyëj, ba ngø a kwøb gen, a ngø a kïdhi kenyni, menani, a yøl-a mini kwøb, mini kwøb, ki pa anan ge kööb ka bëri gen. A pëmi yie wud kedi gen kinni, jalani dëële ócugø mëggi wa e en kì di. O cam yi wa. A lidhin. Kì byeri dhøg, a nyi kømmi cwøl-a ba grammar, a ba nahu ki dhø bwøny, kì byeri en a ba grammar, a nahu ki dhø bwøny, en a kømmi ki dhø cøl, cwøl-a ba byeri dhøg. Byeri dhøg, ákyel kì kelli badi byeri dhøg, ba mini pyëj. Wen a yï gø de pwöny mi cäng men. O ákyel kedi thyew, badi ákyel kì kelli badi byeri dhøg, en a cwøl-a ba ngø? Mini kwøb, mini kwøb. Anan, wa ókänni ki gwedø kì yij wäny, o møgani, ge kïdhi wa yi kwøb, ka thyew, døøj, keløg yïn kiri, ge ócuggi yï ki gwed piny. E ba käl kömi gen, ba gïj ma døøj kinni yï käl kömi gen. Ba gïj ma døøj kinni, o yï nyi døøg käl kömi gen, yï nyi døøg käl kömi gen, yï nyi døøg käl kömi gen. Kì yï tyeli gwed átïn, møg-a ba møg-a mini kwøb, da wun. Da wun. Padin, wun menani, a yøl wun wu ji møg-a lïng ki pwöny men dicyäng. Wun menani, kej-a bëëni, keny-a løg yi ba kwøb, e ba pyëj. Anan, men, en a kääl wøg, o gwed ba wuod. Wuod. A lidhin. Ka løg ri gøn ba ngø, e ba pyëj. Wuod. Wi møgø ni. Da pyëj ma gwed ya kanyini. De wu ákedh a be lidhi ngø? Pyëj ma pyëj. I men ngø, i Yëso cyäng ákyel e ba pëj. A pëj a di, de wu, de. De. Kel møga, kuja. Døge nyi gana twøw. Koløgø ko nen i døøj, yø padin. Koløgø ba nen i døøj. De wu. De wu ákedh. De wu ákedh a. Ákedh. Ákedh a be be lidhi, lidhi ngø? Wu ákedh be lidhi ngø? Alidhin, i kenyini ba pëj. De wu ákedh be lidhi ngø? Alidhin, i kenyini. Wu, meni wøng kinni kööb ka møngø, kööb ka ji me nud bøl gøn. Kööb ka ji me nuddø kì bøl gøn. Menini kööb ka ji me nuddø bøl gøn. Da, wi døg kidhwa, ya døg a känni ki meg kedi. O. Ge. O ge. Na. Na. Ngø. O ge na ngø? Ge na ngø? Ge na ngø? Alidhin, lidhi yo men-a anan, pyëj møgø ni, o ge na ngø? Ca yodi kinni dhanhø menani ka pyëj en pyëj e ji men-a dø bur gøn. O ge na ngø? O ge na ngø? Anan, menani. O ge, o. Menani, ca lunyi kedhi ngø, kelli meni pyëj. Ba gwed møgø ni, ba ákyel kì kelli pyëj thyew. Yïëy wun ying-a keny? Yïëy wun ying-a keny? Yïëy wun. Yïëy wun ying-a keny? Anan pyënyi men ngø? Yïëy wun ying-a keny ngø? Yïëy ying-a keny? Yïëy wun ying-a keny? Alibin. Men ba e yï wäny, men e nyi gwede piny ki pwönyo. Da pyëj tyew ma pyëj Yëso e rädh, men e cwøga, a cwøla Pilato. Yëso pyëj en, bene yï rädh Yëhud? Bene yï rädh Yëhud? Bene yï rädh Yëhud? Bene yï rädh Yëhud? Ba pëj. Ede jalani aköbbe kinøw? Ede jalani. Gwed menani, gwed piny. Ede jalani. Atini ede yumi, ami lidh atini kì gwed møg-a tin. Ede jalani aköbbe kinøw? Ryew pëj, gwed piny, kipe kinøw cingi dhi tyew ki gwed piny. Ba kinni, wödø a rumø wun kinøw kì pëthi wun. Gwed piny, wödø. Alidhi dine wudi. Wudi a rumø wun. A rumø wun. Kinøw. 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 Kì pëthi wun. Agwed yin. Dägi gwed, dägi gwed e piny. Gedi. Gedi. Ba kyel kì kelli ngø? Kì kelli meni pyëj. Gedi jøgi bang Jøn ki jøg Peresi, a nyi twön ge ri gen, o jøgi bangi, be nyi, o jøgi bangi ri gen, be nyi twön gen. Kì yï wäny, cwølle ba thum, de atye nyan kipe wutwöng mi dhøg, kipe wa pwönyi dhøg kì kenyini, kipe thum ba dhø bwöny, de thum ki dhø Cøl, cwølla twön røw. Twön røw. Dhanhø rigø twön en ki pï, rigø na twön en ki gïn cam. Cwølle ba twön røw. Keløg yïn, yï dwa köbbi ki cyäng me bëëdi yi piny bøl Jwøk. Anan keny-a óköbbi yïn, yï köbbi adi, yï ca köbbi kinni yïa da twön røw. Yïa da twön røw. Ya ying-a yij twön røw. Ka nëngi pï. Kinni yï mødhø ngø, ca köbbi kinni ya ying-a yij twön røw. Cyäng møgani yïa da twön røw. Ba yï kedi. Ka bëëdi wu ngeny, yïe da twön røw. Yï wøn da twön røw. Yï wøn da twön rek. Kenge Jwøk men de wøn da twön rek. Men ogwøg. Gedi, gedi. Anan men ba pyëj. Ba yay pyëj, men ba pyëj mi yay. Gedi jøgi bang Jøn. Ama kwan ge ngeny, bene kel gedi. Ama ba kele kinni, ede. Ede jalani aköbbe kinøw. Wudi, ama ji møgani nuti abudø gøn. Wudi a rum wun kinøw kì pëthi wun. Ji ni nuti abudø gøn. Anan, gedi, pyëj ka ber ji me tøg abudø gøn, gedi jøgi bang Jøn, geki jøgi Peresi, a nyi twön ge ri gen, o jøgi bangi ri gen, be nyi twön gen. Agwedi piny. Pyëj møg-a ákyel. Møg-a ke kömi møgani, wudi. Wudi abög wun. Wudi abög wun. Anan, wudi abög wun. Menani, wudi abög wun. Ba yay. Keløg yay menani, dwaddi løg. E ba dhanhø ákyel. Keløg yin kidi. Wudi abögi wun, wudi, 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 abögi wun, wudi abögi wun, wudi abögi wun, a, bögi, bögi, wun, wun, wun. Menani keløg ceg-a ákew mi, ceg-a ba wøn, da wun. Wun. Wudi abög wun. Wudi abög wun. Cwag bøgøn. Wow. Cwag-a døg piny wøl ki ce bøgøn. Pwöj menani, bong cwag. Wudi abög wun, keløg cwag-a ólïngi yïn, de ge ying-a piny, gïn dwaddi yan ba kinni kwøb møgani, døge løg. Ayi kööb ka dhanhø ákyel. Ayi pyëj dhanhø ákyel. Wudi abög wun. Ka døge løg, ayi kööb, yi pyëj ji møgø, pathi ji me nuti abudi. Anan men ba ji me nuti abudi gen-a pyëj. Døg gen ki løg, ayi kööb ka dhanhø ákyel, ka døge løg ayi kööb ka ji me tøg. Ka løg gen kedi, e ge ba pyëj, ayi pyënyi ri. Løg yïn kedi. Løg gen, kipe ónyudhi yïn kinni, ayodi yïn. Ceg menani, wudi abög wun, kööb ka ji mø nyi budø gøn. Løg gen, a yi pyëje ji, yi pyënyi ji me tøg. Døøgi løg kedi, a yi pyëje ri. Kipe ba yiedh adäg. A yi pyëje ri, a yi pyënyi ri, a yi pyënyi ji me tøg, a yi pyënyi ji me nuti abudi. Kädni ba adäg. Käddi adäg. Cäng me gïr, keny-a órängi ki wäny, da gïj men-a óyodø yïn me ba gwede ba walà, walà nuti kenyni. De walà pathi dhø cøl. Nyi kwøb yan. De kì yij gïni mi dhøg, ayodi yan kinni walà pathi dhø cøl. O ya pyëj cäng ákyel, ka ya köög kì ba dhø cøl. De ayodi yan anan, ayodi yan kì yï bol tøng-a kinni walà menani path dhø cøl. Ba kääl dhø bwöny. O mëggi thyew nud ma kwøb yan kì nywäg. Mi tara. Tara, tara path dhø cøl. Møgani, løg gen gwed møgani, pyëj møgani, løg gen tyel áryew. Obëëd ba gïïpiny mø døøj keløg ogwøg yïn. Ka rang yïn ki wäny, ka rang yïn ki wäny, nyi lidh käjji a de pëj, ka nyi rang yïn a de pyëj, a de pëj, ka yïn nyi gwed piny, ba men ngø a pëj. O pyëj a men ngø. A pyëj a yïri gøn. A pyëj a ji mø nudd a buti gøn. A pyëj a ji mø tøg. Ka rum pëj møgani ki yod kinøw. Ka pëj møgani, o ngø ba pyëj ákyel, døøg gen ki løg. Keløg yod yïn mi ka bëëd kinni pyëj møgani ko ka bëëd ji, pyëj ji møg. De oyod yïn kinøw, døøg e løg pyëj gen, luggi ri, a yï pyëj ri, a luggi gen, a yï pyëj, løg gen a yï pyëj ji møg ákyel. Keløg a ji mø tøg, a ji mø nudd. Gen pyëj yïn. Menani ka gø ki ca yod yïn kinni ca yøn, e ngø, e pwönyi menani. Kipe adöng a ba pwöny ákyel adöng, o pwöny menani, ocung wa kì kenyani, o wø kedh wa yi ákyel kel badi byeri dhøg. Wø kedh wa yi ngwen gen kipe kinni, wa cäg ka ngø, tyeli gwed. En a ying mal. En a cäg wa. Tyeli gwed mø dhø cøl. Ka wa kedhe yi ngø, mini kwøb. Dääg gen ka wa ka yi thøli töj. Anan men ba ngwen gen, a yøli meni pyëj. Wø lunyi kedh yi bïj gen. Kipe kinni byeri dhøg, badi gøn ngeny. O en odøm yïn kì gwed, keløg yï ca gwed piny ka ridha me kööb. Keløg yï ca rang ki wäny. En oyod gïn a ba gwed yi wäny, ojwan yïn ki yod. Ede rïnyni, a yabe ki ngij. Ede rïnyni, a yabe ki ngij. Menani ba pëj, ma pyëj Yëso, e pyëj rïj men-a bëëd e lïng ki pwönyi mi gøn. Kipe kinni ge kööb tin, kì wäny men-a rang wa tin, e nenge ngij. Yëso cäng ákyel a pëj, kinni ede rïj men, lidh. Ka köög kinni ede rïj men, ede rïny, ede rïj, ede rïny. A yabe, ede rïny, ede rïny. A yabe ki ngij. Anan ede, o ngø ngäny wa, kinni kööb ka dhanhø ákyel, gïn-a ákääl en o rïj. Ba yayi me ngeny, de ge rebe ngø, ge rebe kwøb rïj. Ge rebe kwøb rïj. Ede rïny, a yabe ki ngij. Gwed piny. Ede rïny, a yabe ki ngij. Wiy gwed yïn, kipe wa rum. Ede gwed wa adi, tyel pëj men bad adi. Oyudi ba gwed, ocug gwedani, tyel gwed møg nying adardar, a ocug gwedøni. Ede. Ede. Ba e kere gøn. Ede. Rïny. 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 Rïny nya. Ayabe. Ayabbe ki ngïjø, nga, ngïjø, ngïjø, ngïjø. Ede riny, ayabbe ki ngïjø. Cyäng dwäy, dicyäng. Nuti gwed ya tin, kipe ki ma ápwöny-a yi kwøb pëj, den wiye kinni cyäng dwäy ba ádï, dicyäng. O dwäy ni cwøl-a ngø ki dhøg Cøl? Wa yäng run ngø? Pwöny menani ákääl-a kwan cyäng ádï? Kì kenyi ni, pwöny menani ákääl-a kwan cyäng ákyel ki tïbi cyäng ábïkyel. Wu madh wan, wiy medh røw mi Jwøk ki dwajø mi gøn obëëde ki wun, wu ceth wu gwëd wun ki dhøg, o wu bëëd wu ba gyëdh. Dhanhø ákyel keløg odïdø yï ki dhøg, cyäng ádïdø gïjø manøg, gwed manøg. Ba yï adø min. Wu pwøj wan, wu døg pwøj møg wun, kipe wu nyi pegi piny, ka wu nyi ling, de ngäj ceth møg-a nyi kwøb wøn ba kinni, pwönyi menani nuti nyi ceg-a lunyi ki kääl-a bøl tøng-a nyi kïdhi en, men-a ba keny-a nyi cïb wøn pwönyi mi keng, mi gwøg men-a gwøg wøn, nying cwøl-a ba Wun Yïëy kipe Läg Yëso. Kì kenyi ni, pwöny mi dhøg Cøl óyodø yïn, keløg yï dwa pwöny mi dhøg. Kì kenyi ni, da wïtung me ba wïtung mi wör, keløg yï dwa wör, wör-a mëgg nyimie, nyam mu Jwøk ki Jwøk, wör møgani nuti kenyi ni, kì YouTube menani. Keløg yï dwa lïng ki pwöny men-a ba gïn cam mi cyäng Jwøk, nuti kenyi ni, da kär ádäg. Da wïtung mi wör ma cïb wøn, da wïtung mi pwöny mi dhøg, keløg yï dwa lïng, yï ba dhanhø mi dwa lïng pwöny mi dhøg Cøl keti gøn, ka yiebi keny-a ba pwöny mi dhøg Cøl bënn gøn, ba en oyeb kì kenyi ni. Keløg yï dwa lïng wör keti gen, keny-a bïdø wör, kenyi ni en oyeb keti gøn. Keløg yï dwa lïng nywäg mi cyäng Jwøk, kenyi ni thyew en oyeb e keti gøn. Nying gïjø menani, kenyi ni, kì yï bøy menani, cwøl-a Wun Yïëy kipe Läg Yëso. Läg yïëy da rädh, o rädh kì rädh ji møg-a jag gen, a jag rädh yïëy da dhøg mi gen. Wa a Cøl yïëy da dhøg ma mëgg wa, e rädhi rän, en a wë Yëso. O dhøg menani en dwaddi kinni wa kööb-a ki gøn, e dhøgani. Gïdhi Jwøk obëëdø ki wun, yï ba pwøj omie Mayøm Peter, ki omie Parøm, døøj car. Nut mi wu ba cïj, wiy wu pödh bøl wun, ka wiy wu odøm Jwøk thyew, o nywøl møg-a kääl wun mal. Ge dïdï gen ki dhøg kì yï wun, kipe kinni ba gïj me myëri car kinni, kì yï kal. Ka dwög yï kääl kej gwøg, yïn a wïy, yïn a may, o yï dwöög yi gøli, gøl-a jag yïn, wu kööb wun ki nywøli ki dhøg mi wun. Ayøl dhøg men-a, ayøl dhøg wïy, ayøl dhøg may, ayøl dhøg kwey, ayøl dhøg wøngi. Dhøg meni ko lääny wangi di yïn. Dhøg meni ko lääny kì gøli. Ba gïn-a pär gø teg. O tyëng-a ágwëd ki dhøg, gïn-a kwøb gen, ba keny-a othin ocuggi dïdø ki dhøg ádäg wïj ákyel. O ngan dwøng ocuggi dïdø dhøg ábïkyel. Ji møg-a nyi gwëd kipe kwøb dhøg, e jamm-a dïdø gen. Nywøli, ge ko kwøb yï, ge ko gäy yïn, yï ko kööb kinni, keløg ge ko kööb ki dhøg Cøl kal, dhøg men-a pwönyi ge ød gwed ówïl, pathi kenøw. Kööb ki gen ki dhøg Cøl kì yï kal. Jamm-a ngäny ge thyew ki dhøg men-a pwöny ge ød gwed, jammì møgani nyi lunyi ge kööb gen ki dhøg Cøl. Obëëd yööd car, døøj car, wø ocung keny.